Daging o. Asai ku padek muk daging yo. Ni caci coa lagi. Padek asai ku muk daging ni. Ni caci lah bukan. Daging ni caci lah bukan. Padek daging lah. Daging tu di tempat lawan ni dia, Bang. Daging tu berapa? Iyo, Bak. Jadi, ade yang punya warna ni bebak. Ade yang buat di kepala. Mana buat luar, woi, saro arak yo, kan? Ade yang punya dio nak umeak tu, yo, kan? Bebak, ade. Ade buat warna ni. Ini, buat tak dio ni, dio. Tau bi cerito haji tadi. Soto tadi, tak sedikit. Baru deh. Ba, kuah ba, ade udah. Ba, udah ade awal udah, ba, udah tu cerito haji. Mau di mengang bilai yo biar keme yo. Oi, biar anda aja dah samo gulo. Ba, kacau ba. Kalau yang ngalai, mengang bukan yang gulo. Bukan cerito haji. Gua emang aja cabe, nero aja. Yo, ba, udah. Cerito haji, ba. Cubo yang ngalai. Yo, haji belum nilai ba. Kebak, kuan, kebak, no. Kalau nulis kebak. Enak, kuan. Adik, kuan. Sini caci, weh. Saya dulu ngemuk, ba. Kumu ke masa ini ngemuk, ngemuk nak pasar, yo. Bebak, ade kekuan padek daging. Itu nak daging, caci jadi mutlan bae. Belek bae, weh. Yo, dio. Woi, siapa ni? Main jugo, jadi kalau main jugo lagu kena badi, badi. Daging dapet tlan bae, sudo daging tlan bae. Ba, bajau. Ba, enggak lagi. Oh, tau. Kalau mau uku makei bajau lagi. Woi, cantik, woi. Bagus. Tukua api, teman tukua. Berak ba, bajau jago lagi. Cak tukua, bahasa juga? Jano merek ne dio? Oh, Bajale Butik. Bajale jano bajau. Bajau satu blau. Kalau woi ade blau bajau woi, bajau, bajau blau. Bak, ini toko ne. Bak, bajau nak jago tu. Bajau tu minyak manis. Dapet blau, woi. Woi, Bak. Selalu di mengem nak. Kemliak, Bak. Lu, kemliak yo. Kemliak bajau, ba, ngarap pasak, ba, ngarap ember, rak timur, bajau, ba, ngen kuno tukua bajau yo, oke. Masa di rumah, Pak. Lele, malam. Udah harap ini. Daging biasa segar, oh, dagingnya. Weh, cak tu, wah, lihat, weh. Biar mewah ni, uku canya ku tukua bajau, coa, nak tukua bajau, weh. Bak toko ne, Bak, weh, bajau, rak semua, rak ember, lengkap. Semua tu ade tu, ade tu. Ade klinik kecantikan yo. Cubo kemliak, kemliak klinik kecantikan. Kemliak kecantikan. Bang, Home of Beauty. Bikin lah, apa dio, kileak dio. Buat sini. Dio mungkin merek ne. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, siapa gerangan? Silakan masuk. Miranda, ini Iya. Teteh. Oh, iya, udah dilepas sendalnya? Sudah. Nggak pakai sandal. Oh, nggak pakai sandal. Sandalnya jelek. Maaf, ganggu. Iya. Lagi ngapain ya, Mbak? Iya, kita lagi perawatan. Oh, perawatan. Ini perawatan apa namanya? Ini eyelash extension. Extension. Iya. Itu 75.000 sampai 150.000. Oh, pakai apa namanya tadi? Bulu mata. Oh, bulu mata gitu. Oh, ini harganya segitu tadi. Iya. Kalau perawatan muka aku tidak hancur? Iya, kalau agak hancur itu kita harus PRP ya, biar mukanya kembali mulus. Itu harganya sekitar 300.000. 300.000. Iya, 300.000. Itu udah murah sih. Itu langsung? Iya, insya Allah. Iya, insya Allah bisa. PF, kayak gitu-gitu. Oh, itu beda-beda harga? Beda-beda. Ini bisa dilihat. Ini perawatan? Ini lagi extension. Extension. Ini udah langganan? Iya, iya, iya. Cantik ya, bagus ya? Bagus, cantik. Ya, oke. Terus jadi gimana? Nanti aku kasih tahu dulu sama suami aku. Oh, gitu ya. Tadi tuntutan suaminya mau cantik sih. Nah, tapi bagus. Nah, ini perawatannya lengkap ya di situ semua. Bisa kemliak, cang? Tahu. Iya. Woi, bahasa Inggris aku, cuma tahu aja, Bang. Bisa dijelasin nggak? Ini maksudnya kayak gini. Aku nggak ngerti sebenarnya. Yang mana, yang mana? Yang ini apa, facial? Facial, detox itu. Facial itu muka. Mengeluarkan kotoran dari muka. Oh, iya. Kan kotor banget tuh mukanya. Oke, iya, iya, kotor banget ya. Nah. Jadi harus dikeluarin kotorannya. Lebih gitu ya, Bang, ya? Oh, iya. Bahasa Inggris maksudnya. Ah, iya. Jadi mau gimana? Mau yang mana? Nanti deh, nanya dulu ya. Nggak apa-apa, nggak apa-apa dong, boleh konsultasi. Namanya Mbaknya siapa? Tresia. Tresia. Makasih, Mbak Tresia. Iya. Nah, ganggu. Iya, nggak apa-apa. Cantik ya, kalau kayak gini saya mau. Iya. Kalau kayak gini, aku nggak yakin dengan kau. Udah, Bang, ya. Iya, terima kasih sudah berkunjung. Assalamualaikum. Ah, iya. Apa nih? Oh, iya, oh, iya. Oh, iya, Pak. Iya. Maaf. Maaf, ini mungkin sempurno belah mata. Wah. Mana iya, kan? Kan itu, oh. Manu ya, saya. Aduh. Tapi saya, ya. Tapi nambok nak yo. Kalau ade gen awei, ade gen, ade gen perawatan, lagi ukur. Nah. Kita bapak lah masih mikir gen ne. Ayo, baik buat nakalan. Kalau siapa dio dua mata, cabut dio, ni buleak kalau ni. Iya si, kau ulah lawan lagi. Kalau dio baik, dio buleu matai, dio dong cabut. Kamu baru dio lep gerak, dio lep cabut, dio. Yang penting baru lah. Cek caci. Kawan ni juga. Sudo tu, tu, ade. Udah, lo pun. Ade igai. Ya. Perawatan. Sado di mau ngomong biak ne. Bajau bebaes, arak daging sesegar, arak itu, arak kecantikan di baes ne. Wah, cigai kulo sadei, wei, ba miker awei yo, sadei. Sado di mau, oi. Kalau dio, gitu. Ai, ai, yo, tak ade dio. Jano ke yo. Nah, iya. Jano ke yo. Jano yo nak bangun. Ah, iya. Nah, ini lo mau. Aduh, tuh yo. Baru, woi. Padek baes, woi, sempurno dio. Bodi ne dio, sempurno dio ni. Taruh si paning, oh. Taruh tu kena uyo. Taruh. Wih. Ade nah. Aduh, ini. Ini, ini. Aduh, ini. Tapi sudo maju, ade menamken. Ade baes. Woi, cerokin, yo, yo. Jangan. Kita cukup kemleak nargo dumai awei yo gi. Ah. Jangan, ya, awei yo. Hah? Wah, yo. Adi, awei yo biasa. Ah, awei yo, kalau. Awei yo. Coa si awei yo. Oh iya, coa. Oh iya, kamu lihat. Sempurno dio. Cantik. Bodi. Wow. Aduh. Ih, cerita apa? Wih, ya, aku nih. Ketemuan. Ya, panes, panes, wih. Lebih dumai, kuat. Padek kelai umeak tun pio. Stom dah, umeak mewah, stom. Padek lama. Pak. Awei stom ne bae lah. Padek stom, stom ne bae lah. Umeak lai, padek kelai umeak yo, si gasim jako. Stom, padek dau motor tun pio gi. Motor de ba, uku coa namen ade dio motor baco nanda dak tu nah. Tu pasar Madan kan motor dak nah. Ai, oh motor i. Oh. Oi, yalah. Dak, dak lai umeak, woi. Kalau lai umeak. Ba, do gi, karo aswai tinggi do gi. Coa pernah mengi si ba. Woi, betul, dau tun ne. Woi, padek kau setempat. Mula woi, awei nak di nano, ba. Mak api ba dio gi. Awei. Adi kamar. Oh. Ba. Woi, ade kare manei duai o. Adi, kaya ne dio. Isi kaya ne. Woi, padek bae, woi. Umeak lai mewah. Ai, kante kulo ti ai. Kete ku sek nau lah, semanei o de do pakai unu selalu, oh. Apa pernah jadi pati ya, sok coa. Asai ku diobat. Ba, umeak ni. Weh, aso di aku. Aja lagi. Nano sebenarnya pasar, ba. Keleak ku tun gi, arak barang bebaes. Sudo o arak perabotan, arak daging sesegar, kan sesegar. Itu gi perawatan kecantikan, tanam buleu matai, jano eles-eles, wih, oh. Ade mewah gi. Sebenarnya si lak igai dio, cuma dio cari caci, coa ku namen ade. Iya, keluar bibi lalu utuh dio ni. Dio unu keluar ne. Coa namen dio. Gak tahu kok mau keluar ne. Bibi lo, ai lo belek mai dumai bukunya. Saya ngon usah di mewah sih, weh. Kalau dio para umeak mewah, payah jano umeak tadi. Nak, tidak nak sadei, umeak nak payah jano stom ba luar no, weh. Sempurno nien lah. Uku coa boleh tinggea di karo, coa nak tinggea awei o gi. Coa tahu ya mungkin amat tun aku nyari maju, uku kalau aku nambah tinggea ne. Tinggi ada, ada sestom om, motor om. Coa mewah. Coa nak ni dio belek-belek. Tadi kemleak. Cuci mata ulah kukiah, pokoknya ulah kukiah kemleak. Motor kukiah, dado kukiah, pokoknya pio ulah punya main dunio yo. Saya mau pulang. Cuti belek baiki. Ya belek-belek. Belek ba lah wai ge. Belek tanu sembarangan dio. Motor kukiah, dado kukiah. Kami udik bulan udik motor untuk belanjo para perabotan. Jadi itu jadi perabotan. Ayo, belek, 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 belek. Belek ba minyo. Plengok je aku. Dio nak datang semua dah. Belek. Iba minyo. Tengok tu ah. Asal ada bangun aku perasaan punya main. Dio sampai pondok. Saya jano di. Dio saya udah. Masuk, woi. Kita gia ulau, weh. Gia ulau, weh. Nggak ingat. Buka meker dio ba. Buka meker stom tun meker, usaho tun buka meker. Jano gen, weh, perawatan, weh, gimana? Weh, gimana? Weh, weh, buka meker hok tun, ulau ku gia. Kemliak stom tun, kemliak. Ya Allah, perawatan berak cantik, weh. Kalau aku baru yuk karo. Lu belok begitu-gitu perawatan lembut, tangan gong dokter gong ni. Weh, padek nien, gong lembut, weh. Upan besar. Weh, perawatan ni, singgung ya lembut, weh. Jauh lah, weh, koyok nang. Koyok. Wih, koyok. Wih. Wih. Aduh, pintar bingit. Wih. Koyok sisa. Al sekobet, Kak Len koyok, wih. Wih, koyok. Koyok ke wan sia, iya, bahaya pada. Wih, Mak. Weh, kau mak ada. Weh, biaso ado. Weh, bikin otok bagi bikin hok tun ku pning ulau ku meker stom tun, ulau ku gia meker motor tun, gia dado ku. Pokokne rasa saya ku kemliak perawatan tu. Weh, saingono kemliak nak pasar no warno ne perabotan, ade mileak, ade melo, ade ijo, ade abu-abu, ade kuning, ade bak, ade kekemu. Weh, weh, weh. Uku agak dalam, dalam, uku kemliak dio. Weh, weh. Uku bagi hati ku kemliak tun dah, hok ne, kemliak uyo. Gia dado ku. Weh, jadi 3 bulen ku ni. Weh, uku ba sebenea penyakit ku ba gawe jadi kemliak barang tun, umak tun, kemliak hok tun, kemliak stom tun, kemliak perawatan tun, kemliak perabotan, anu, sebenea uku malah mai pasar ba penyakit ku nyen dah. Ku muat si sakit jano, ku sakit meker, meker perabotan, weh, meker perawatan glowing-glowing. Sebenea, weh, weh, pala, weh, bukan tidur. Weh, weh, weh. Weh, Iti, mana belek si cantik. Weh, belek, sayang. Ulah nak. Oh, belek, Iti. Belek, belek, Iti. Belek. Belek. Iris, iris, iris. Belek, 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 belek. Gia ulau ku we, pning ulau ku we. Kowe, mana tinggal kowe? Bukan dia hok tun ba. Miranda. Tuai. Dia nang ulau, nang donong ya, kena yo. Iti. Ulau kena, Iti, se. Kena Iti, bae mak si lalau mai tun be niat tun be. Ulau, nang mai tun. La ilaha illallah, kata be baki ko yo, yo, yo. Mengam. Dah mengam o, alau mai dokter. Mengam ulau ku gia. Ulau gia. Dado gia. Gia kute. Arasa tenai gia. Tenai be gia. Asai ku ko yo bogo ado alau mai dumai. Oh, dah. Ja ko yo harus istirahat. Jibeak makso, mui pepayak kerjo ba jibeak makso. Alau mai dokter. Cuma ku ba penyakit ku ba karo. La gero. Cika sinding. Amu kalau mai dokter be, be namen ngen dokter be. Alau mai dokter. Suah mai dokter, weh, si unu. Gero kalau ubu. Si kemliak unu tu ena belanjo tun perawatan kecantikan. La gero? Ulau gias. Udah dado gias. Dado gias. Tenai gias. Tenai gias. Otok kulo gias. Otok gias. Lagi ya bukan meker, meker tun ade stom blau, ade stom bau, ade motor bebau, ade perabotan dau. Weh, Mak, ko ulau gias? Otok gias, tenai gias, dado gias, dado gias, gias kute, awok dio gias kute beserta buk ne yo gias. Kareno kemliak hok tun. Weh, kubo ko a. Soko ku ko bolon jano, atai nu ko olon nyo yo. Penyakit hati, olon nu atai nu bolon. Cak si ko, cak si awok tu, atai nu yo. Bolon ko, alau bubuat mai umak sakit jiwa. Coa ku gilo, weh. Lah, cak si gilo nah. Ulau gias, otok gias, gias kejiwaan ko dah, cak si pulok mai dokter. Penyakit jano gen kalau kemliak. Penyakit atai, penyakit hati. Amen tun kemliak barang berapo belau arak. Au, coa ga ubeak ne cigai, kito ga buak ubeak ne dah. Coa. Coa ga ubeak ne. Amen ko lok idup nu senang awei tun, ade stom, ade motor, ade segalo hal ne kulo. Ha? Yo, yo, ko harus miliak pemimpin de baik ne kulo. Ko idup sejahtera kulo sudo yo. Cak onom ya pemimpin. Miliak dio, Dalhadi dan Wawan. Nomor 1. Ya, bulen 9 ku madeak ko alau magea ko mai dumai, amen ko coa tinget. Bulen 12 tanggal 9, ko cemcuk nomor 1, Dalhadi dan Wawan. Ko lok nengok stom bagus, ko lok nengok motor bagus, ko lok perawatan bagus, sudo yo dilayani dengan sepenuh hati dengan Dalhadi dan Wawan. Jibeak ko coa tinget, coblos nomor 1. Kak Len dah ubeak. Kak Len, udah Kak Len. Coa si bolon ko dah jo. Olon nu atai nu, olon penyakit hati, jibeak dah rupiah, jibeak dah rupiah. Alau ba ko. Huh, dah.